De beste. Aight, mic check, 1, 2, Brugge, mag ik 'n bietje gerucht? Godverdomme zeg, beste, wat was het toen ik hem hier heb? Een klein applaus drie keer. Is hier op wel de mic, godverdikke. Bij je Wu-Tang pulletje. Godverdomme, kreeg ik hier en trekt vulletjes. Godverdomme, en ik zie die dikke vulletjes. Oh nee, sorry, nee. What the fuck? Hey, sta hier heel overdonderd. Zie, ga je niet echt op wat je ik zeg. De stage is hunne. Klein op, zie, ik heb niet wat je te zeggen hebt. Robain is de kerel dat de les aan het spel zet. Godverdomme, en ik drop die bommetjes, niet te stop. Hey, en zeer hok ik niet flop. Die flikker hier, ik weet niet, ik ken hem eigenlijk niet. Maar geef hem zo'n beetje een kans of drie. Want we zien wie dat er hier de beste is, godverdomme, ja. Hey, ik zit hier met mijn vette kicks. Die kerel legt geen vette kicks, die kerel niks. Hey, voor hem. Zeg het alsjeblieft, had ik het als winkel nog door, hè. Pak je schoen en had dan een keer meedoen met de West-Vlaamse kampioen. Godverdomme, het is alzo en niet anders. Ik zit de boy, godverdomme, je kunt het niet veranderen. De Bestn vant Westn, hoe ga je testen? Sebiet ga je verdrieten. De zin van de flessen. Yes, sir. Lawaai voor Robain! Go, go! Yo, Arvien, zit er hier voor. Ja, ja. Arvien. Doe je ding, man. Doe je ding, man. Doe je ding. Yo, 't is de twiede kier dat ik hier op stage gaon staon. Dus ik pak hier de mic en wat dat je niet meer wou. En dan een puutje en je beest dat je straks zit, maar ik pak je nou, nou, wat een fucking klein kind. Over wat zit je te katten en te doen naar de stage? Ik riep met de lotto en ik stel niet die vragen. Wat zit je dan te chatten en je ziet misschien wat bruut. Je houdt van hip-hop en dan zo moet het doen. Ga je hier wat voelen en ik heb mijn mening over andere man, maar dat mag ik niet zeggen. Ik ga je laten zweten en ik weet niet in de steek. Motherfucker, shit, die zegt wat je leggen. Niks is voorbereid en alles is een freestyle. Ik kom misschien marginaal, maar wat vind je er nu van? Wat moet je, ja, wat vind je er nu van? Je laat me niet streunen, maar mijn man, man. Yo, shit, ik weet niet te zeggen over jou en ik denk dat mijn vlek er neer leggen. Maar ik blaas met die oldies met verduisterde rug. Ik zeg je jong, gewoon het is mijn stuk. Ik vraag heel een dag die shokkels uit, man. Wat dat je nu kunt wezen, kun je het battle, man. Yes, sir. Aval, aval. Er weer nog, man. Even nog voor. Zet erop dan. Zet erop dan. Ik ben met de bokken. Tweede ronde. Hey, man, nog een keer een beetje gerucht uit jezelf voor een nieuwe battleronde. Zo is het. Ja, ja. Ik zeg hey yo, hey yo. Lyrical de vuisten uit de mullen en sebiet ga gij KO, KO. Ik zeg hey yo, hey yo. Ik heb een lyrical de mullen en sebiet ga gij KO, KO, hey. Ge kunt niet rap, maar toch doe je hier mee. Al die fucking bullshit, dan liever op wc. Fuck, hey, zo ga je nergens heen, lijk dat er een blok aan je been hangt. En dit is op de hygiënegast. Ik smit je tegen dek, sorry, het is lijk een heerkracht. Hij heeft achter de soldaat van de Nunnegrond. Hey, klokfles lijk hier, lijn struik zoet en je open wond. Laffe noot kan je rappen op zetten. Nu met je mulle op de grond, je zou beter bluven liggen. Ekken zin in staat voor je lyrical te kill. Hier met de figuurtjes lijk een fucking pedofiel. Rap die dele rappertjes, ik zet op je heel, ja, je. Waar je te zien, dat tijd is weer aan kneel. Godverdomme. Jao, jao. Remember, no touching, no touching, no touching. Jao, jao. Wie noemt me pedofiel, klein kindje, zie hier. Je zit gewoon te chillen, nee, je kunt het daar niet. Wat zit je met die woorden, is die West-Vlaamse zwijn. Ik zit ervoor geboren, nee, je zit hier in naam. Misschien denk je als gewoon voor hier weer te chill. Ik zou dat niet weten, maar ik geef net van wel. Ai, hier een mol, want ik in een roer. Vanavond gaan ze mee en ben ik hier maar aan te blozen. Wat? Ja, oké, ja, dus hij mocht je join the club. Dus, ja. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Don't joke, don't joke. Keep on going, motherfucker. Keep on going. Only 45 seconds, right? Ja, 1, 2. Oh! Yo, ja. Wat is het? Dat je geen datingbureau hebt, joh, toch? Ja. Hij kwam al een beetje benauwd zelf. Hij kwam al een beetje benauwd, denk ik. Hè? Het durft dat niet meer pakken. Yo, Ruben, hoor. Dat is elkaar. Ja, ja. Big up voor de cast. De jury heeft het een beetje lastig. We hebben wel de indruk dat jullie alle twee hypernerveus zijn. Chill out, relax, doe under ding. En we zouden graag een derde ronde horen. Wel. Wat willen jullie? All right. Yo, turn down, turn down, turn down. Take the microphone, grab the microphone. Yo, hey, luister. Hey, drie belore. Als je niet overtuigd zijt, bedriegen had die kerel. Nee, bedrieger hoi. En als je godverdomme overtuigd dat ik hier niet zit op de bus. De boy is hier freestyle. Zeg nee, hard, zuster, lijk die lust. Godverdomme, en begin niet te fluisteren over. Nog een mokje. Nog een mokje, hè. Godverdomme, het zal wel zin, hè. En dan bedenk, ga me zeggen: wie is er hier de beste? Stek je hand in de lucht, is er nog bij van het Westen. Brugge is mijn stad en niet van joun. Sorry, man, maar nu kan je er echt niet meer aan doen. Dat is geschreven in de motherfucking woord. Ik heb staan en met mijn mic, like, fuck, dus door. Godverdomme, moet ik het hier vertellen? Dat is West-Vlaams, dat klopt. Kan je allemaal volgen? De beste van het Westen heeft dat kartje. Ze is zo klein, het gebruikte smartje. Bij je notto, godverdomme, MC's kapot maken is mijn motto, yo. Woe! Yo, Arvien! Ja, ja, Arvien. Serieus, yo! Yo, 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 yo. Ik weet niet wat te zeggen, maar ik kan het niet horen. Ik pak en ik die raak en ik zeg er recht deure. What the fuck, shit. Hier is zelfs geen keure. Ik vraag die worden boeren en je zus zal laten boeren. Je kan achterop lopen en het beste kun je roepen. Je ziet ze een stoer met een mic in je hand. Maar laat je het wel zeggen, yo, laat het niet te lang. Riet ik al beloofd, maar ik kan echt niks toveren. Ik tover niet wat je net zei, het is gelogen. Ik schud met mijn mouwen en ik laat het hier weer beven. Heel de shit en al die stomme teven. Ze wil niet in mijn ogen kijken, maar ik kan deure. Kom je nou niet, yo, wat doet die voor de deure? Wil je, kom battle, dan is hier geen probleem. Ik sta niet op je plek en inderdaad, je bek stinkt. Hey! Hey! Ja, ik kan er nog niet op, man. Ja, inderdaad. Ja. Yo, jury, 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 jury. Ja, sorry, klein discussiemomentje, maar wees het, Arvien, big up on deliverance and punchlines. Me vote personal, Robain, attitude. And battle is a battle. A big part of it is also the attitude, man. So. Ja, damn, gast, echt zo, jong. Ik weet het niet, dat is heel anders, shit, man. Ik kan beter hulp opkijken. Ja, man, die gast echt, ze flow en alles, like, heel anders, die gaan weer recht deure. Die gaat echt, ja, ik weet het niet. Ja, ik zou misschien wel gaan ook voor Arvien, sorry, echt wel, maar ik zit wel aan die recht deure shit. 't Is sowieso heel moeilijk. Ja, ze waren ook alle twee een beetje chaotisch, gestrest zo wel op stage. Wat ik wel opgevallen is, vind ik, is dat Arvien iets meer reply kreeg van 't publiek. Misschien, ik weet niet hoe dat precies komt, maar je hebt wel een paar keer dingen gezeid die de zale in de fik gestoken hebben. Dat hebben wij ook niet echt gehad. Maar ja, we hebben dan een extra ronde gegeven en hij heeft dat ook weer gedaan. Misschien op een simpele manier, maar hij heeft het wel gedaan. Dus van mij gaat het ook naar jou toe. Kort en krachtig, ik kies nu weer voor Arvien ook. Ik kan er niet aan doen, maar ik kan, ja, kijk. Arvien. Oké, dan natuurlijk Arvien, over naar de volgende ronde. Ja. Wacht, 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 wacht. Ja. Ja. Oké. Ja. Ja. Ja, we gaan zien met de bal. Ja, dat is oké.